ယဵၵ်ႉဝႆႉမူတ်းမူတ်း၊ ယဵၵ်ႉဝႆႉ မၼ်းၼႆႉႁွမ်ဝႆႉ ၵေႃႈမႄႈ မၼ်းမီးသွင်ဢၼ်ၸပ်းၼေႃႈ။ မၼ်းမီးလင်ထမ်ႇမူင်ႇယႃႇၼႃႇမၢၼ်ႈႁွင်ႇၼႆႉ တင်းၶုၼ်ဢွင်ႇသီႇဢႃႈ။ ဢွင်ႇသီႇဢႃႈ ယူႇႁမ်းလႂ်ဢီႈတိူင်း ၼင်ႇ ထမ်ႇမူင်ႇယႃႇၼႃႇမၢၼ်ႈႁွင်ႇ တႅမ်ႈၸပ်းၶုမ်ၼႆႉ ထမ်ႇမူင်ႇယႃႇၼႃႇမၢၼ်ႈႁွင်ႇၼႆႉ ၵမ်းလဵဝ်ၼႃႇ။ ၸႂ်ႈ ၵေႃႈမႄႈ တႄႇဝႃႈ ၶႃႈတႄႇဝႃႈ ယိူင်းၼႆႉၼႃႇ။ ထမ်ႇမူင်ႇၼႆႉၵေႃႈ ၸိုဝ်ႈၼႆႉ ပေႃးဝႃႈ ၶုၼ်ၽိၼ်ႉၸိုဝ်ႈဢွၼ်ႇ ပေႃးယႂ်ႇမႃးပဵၼ်ယႃႇၼႃႇဢႃႈ။ မိူဝ်ႈၵႃႈႁဝ်းၵေႃႈ ပႆႇႁဝ်းတေတူၺ်းၵႃႈၵႃႈၼႃႇ ၵႃႈ လုၵ်ႉတီႈ ၸဝ်ႈၵႃႈၽႂ်ၵေႃႈ မီးၵႄႈမီးသီ မႃးၵေႃႈပႆႇယူႇ သၼ်ႇတႃႇၵေႃႈ ဢၼ်ၼႆႉပႆႇယူႇ သၼ်ႇတႃႇၸႃႇၼႆႉၵေႃႈ မီးတူဝ်ၵူၼ်းတၢင်းၵေႃႈ တၢင်းႁွႆၵေႃႈ တူဝ်ၵူၼ်းတၢင်းၼႃႇ။ ၵူၼ်းတၢင်းဢႃႈ ၵႃႈၼႆႉၵေႃႈ မၼ်းၼႃႇ လႄႈၵေႃႈ မၼ်းၵေႃႈ ၵႄႈၵေႃႈ လုၵ်ႉထႆးၵႂႃႇ ဝႃႈတႃႇ ၸူဝ်ႈလီယဝ်ႉၵေႃႈ ၸဵမ်မိူဝ်ႈၵေႃႈ ၸႃႉႁႂ်ႈပႆၽဝ် ပႆႁဵတ်းဝႆႉတႃႉ ၵေႃႈၸူဝ်ႈၸႃႉပႆပီႈၼွင်ႉ။ မိူဝ်ႈမႃးၶူတ်ႉတၢင်ႇၼေႃႈ ၵေႃႈမီးတင်းၵႃႈယူႇၼႆ တႄႉၵေႃႈ ၶိုၼ်းၼႃႇ ထၢမ်ၵူၼ်းၼွင်သႅင် ၸိူဝ်းၵူၼ်းထဝ်ႈၶဝ်ၼႃႇၼေႃႈ။ ၵေႃႈမႄႈၶဝ်ထၢမ်ဝႃႈ မုၼ်တၢင်းမၢၼ်ႈၼွင်သႅင်ၼႆႉ ယင်းယူႇတၢင်းတိၼ်ၼွႆႉ ယူႇတၢင်းၾင်ႇၼမ်ႉမၢဝ်းၼေႃႈ။ ဢေႃႈ ၼႂ်းၾင်ႇၼမ်ႉမၢဝ်းၼႆႉ ၵေႃႈမႄႈသူၼ်ဝႃႈ ပေႃးဝႃႈ ထမ်ႇမူင်ႇယႃႇၼႃႇမၢၼ်ႈႁွင်ႇၼႆႉ သိင်ႇဢႃႈ လွၼ်ႉၽေးဢႃႈၵေႃႈ ဢဝ်မႃးၾင်ႁႂ်ႈႁူမၢၼ်ႈ ၼွင်သႅင်ႁႂ်ႈ ၵေႃႈမႄႈၵူၼ်းမၢၼ်ႈၼႆႉ သုမ်း လိူဝ်လႆႈဢႃႈ။ ပေႃးဝႃႈ မႃးၾင်ႁႂ်ႈ ၼွင်သႅင်ၶဝ်ႁႂ်ႈ ၶႆႈၵေႃႈၶႆႈ မၼ်းလၢဝ်ၵေႃႈလၢဝ် ၵႆႇၵေႃႈၶွၼ်ႇၶဝ်ဢႃႈ ၵႆႇၵေႃႈၶွၼ်ႇၼႆ တႄႉဝႃႈ ၸဝ်ႈယႃႇၼႃႇ ထမ်ႇမူင်ႇလူင်ဝႆႉ မႃးၾင်ႁႂ်ႈႁူမၢၼ်ႈၼႆ တႄႉဝႃႈ မႃးပီႈသိူဝ်မၢၼ်ႈၼႆဢႃႈ။ သုမ်း တီႈႁႂ်ႈၸဝ်ႈၶုၼ်ၶၢႆႉ ၶုၼ်မႃးသုမ်းဝႃႈလႆႈၼႃႇ သမ်ႉလၢတ်ႈယူႇလူၺ်ႈၶူးယူႇတႂ်ႈလႄႈ ၵေႃႈမႄႈ ၶဝ်တင်းသမ်ႉမႄႈၶၢႆႉႁိူၼ်းၶဝ် ၶၢႆႉမႃး ၶၢႆႉမႃး ၶိုၼ်းမႃးယူႇတၢင်းတိၼ်ၼွႆႉ ၵေႃႈမႄႈၶဝ်ၶိုၼ်းဢဝ်လူင်းဢဝ်တူၺ်းၸႂ်ၶၢင်ႇမၢၼ်ႈၼွင်သႅင် တင်းတႄႇပဵၼ်ယွင်ႈ ပဵၼ်ၶၢင်ႇလႆႈၸႃႉ ၵေႃႈပိူဝ်ႈ ပၢႆႈယူႇလႆႈၵေႃႈ တမ်းထၢၼ်ႈၼႃႇ ၶဝ်လႆႈပၢႆႈမႃးဝႃႈ။ ပၢႆႈယူႇလႆႈ ပၢႆႈယူႇသေ ၶုၼ်ဢဝ်သႅင်ၶဝ်ဢႃႈ တင်းၸုမ်းၶွင်ၶဝ်လႄႈ ဝႃႈ ၵေႃႈမႄႈ ၶုၼ်သၢမ်တင်း ၸဝ်ႈ မီးၶုၼ်သၢမ်ႁႃႉ သမ်ႉယူႇႁႃႉ ၵေႃႈယူႇၼမ်ႉယိမ်ႁွင်ႇၼႆႉ ၼႃႈတူႈ ၸႂ်ႈ ၼႃႈတူႈဝဵင်းၼမ်ႉမၼ်းၼႃႇ။ သမ်ႉမႃးႁဵတ်း သမ်ႉမႃးၶွင်တႆး ၶုၼ်သၢမ် ၶႃႈႁဝ်းၵေႃႈ မၼ်းၵေႃႈလၼ်ႇမူတ်းယဝ်ႉ မုၼ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ ဢဝ်တႅင်ႈႁိၼ်ၼႆ တီႈမီးၽိလၢတ်ႈၵေႃႈ ပႆႇသႂ်ႇ ဢဝ်တႅင်ႈႁိၼ်ၼႆ ၵူႈၵေႃႉ ၼိူဝ်ႉဢဝ်လိၼ်သႂ်ႇဝႆႉ ၵေႃႈမႃးလွၼ်ႉပူၵ်းဝႆႉ သမ်ႉၵႂႃႇဢုမ်ႇသႂ်ႇဢိင်းလႃႈ ၼႃႈမႃးႁိၼ်ၼၼ်ႉ တႅမ်ႈႁႂ်ႈမူတ်းၵေႃႈ ၶုၼ်သၢမ်မၼ်းသိင်ႇ ပီလႂ် ၵႃႈၼၼ်ႉ ၼႆႉတႄႉ ပုင်ႇ လႄႈသမ်ႉပဵၼ် ၼၢင်းၸုမ်ႉမိူင်းသႅင် ၼႆႉသမ်ႉ တႅမ်ႈဝႆႉလင်မီးမၼ်း သမ်ႉ ၼၢင်းၸုမ်ႉမိူင်းသႅင် ၼၢင်းၵေႃႈမီးယဝ်ႉ မႃးႁိၼ်ၼၼ်ႉ။ ယဝ်ႉ ၶူးလွင်ႈသျႃး မႃးႁိၼ်ၶုၼ်တၢင်းၼႆႉ လူင်းၼႆႉၵေႃႈ မၢႆယဝ်ႉၼႃႇ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၶူးၼႃႈပဝ်ႇၼႆႉ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၼႃႈပဝ်ႇ မိူဝ်ႈၸဝ်ႉၸဝ်ႉၼႆႉ လူင်းလၢႆၼႆႉ မၼ်းပႆႇပႃးၶွင်သီၶုမ် တႃႇၶွင်ၼွင်သႅင် ႁူႉလႃႈ။ ထႅင်ႈႁူႉလႃႈ ၵေႃႈလႄႈ ၶူးၼႃႈပဝ်ႇ လႅၵ်ႈပဵၼ်ၶုၼ်မႃး ၸဝ်ႈၵဝ်ႇမႃး ၸႂ်ႈႁဝ်းလူဝ်ႇၵေႃႈ ၵွႆးၸဝ်ႈၵဝ်ႇလူဝ်ႇၵေႃႈ ၸႂ်ႈ ၶွပ်ႈၶုၼ်းပေႃႈ ပေႃးဝႃႈမႃးမၢႆလၢႆလူး ပဵၼ်မိူဝ်ႈၵၢပ်ႈဢွင်ႇသီႇႁႃႉ။ ဢေႃႈ ၼေႃႈ။ လၢဝ်ၸၢဝ်းလိူဝ်ၼႃႇ။ မၼ်းၸႂ်ႈယိင်းလူင်ၶမ်းၼႆႉ ယိင်းလူင်ၶမ်းၼႆႉ ပဵၼ် လူင်ၶမ်းပဵၼ်ၶုၼ်သႃႇ၊ ၶုၼ်သႃႇ၊ ၶုၼ်သႃႇမႃးတီႈ မၼ်းမီးသီႇပူၵ်းၵၢင်ၵၢင်ၼႃႇ ၵေႃႈမၼ်းမႃးမၢႆဢႃႈ။ ၸိူင်ႉၼၼ်မၼ်းၼႆႉ ပေႃးမၼ်းပုတ်းဢူႈၶဝ် ၸိူင်ႉၼၼ် မၼ်းယိင်းလူင်ၼႆႉၵေႃႈ မၼ်းၶၢႆႉမၼ်းမႃး ဢၼ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ မီးၶွင်မၼ်းၶႂ်ႈဢႃႈ။ ၶဝ်ဢီႈၸိူဝ်းဝႃႈၶဝ်ၼႆႉ လူင်ၵေႃႈၶၢႆႉ ၵၢတ်ႇၵေႃႈၶၢႆႉဢႃႈ၊ ၵၢတ်ႇၸီႉလႃႈၼႆႉ မၼ်းတင်းယူႇၼိူဝ်ၵွင်းၼႆႉ ၸွင်ႇဝႃႈ ယူႇတၢင်းၽၢႆႇၶဝ်ၼႃႇ။ ၵေႃႈမႄႈၶုၼ်သၢႆၼေႃႈ ၶၢႆႉလူင်းၼင်ႇတႄႉ တင်းမႄႈတူဝ်လႃႈၼေႃႈ။ ၵၢတ်ႇၼႆႉ မီးတူဝ်ထႆးၼႃႇ။ တူဝ်ထႆးယူႇၼႆႉ ၸဝ်ႈၼႆႉ။ ၵၢတ်ႇၸဝ်ႈ ၸဝ်ႈၵၢတ်ႇ ဢိင်ၽၢႆႇႁွင်ႇႁႂ်ႈတူဝ် ယၢမ်းႁႂ်ႈႁဝ်းတင်းႁွင်ႉၸပ်းပႆၵွင်းၵၢတ်ႇ ၵွင်းၵၢတ်ႇၼႃႇ။ ၵွင်းၵၢတ်ႇၸဝ်ႈ မီးၵူႈလႂ်၊ မီးၵူႈလႂ်၊ ၵူႈလႂ်။ ၵေႃႈမႃးၸဝ်ႈၶၢႆႉၼႃႇ ၵူႈၵူႈၼႃႇ။ ၼႆႉၵေႃႈ ၸဝ်ႈၶၢႆႉတၢင်းၸၢႆးၼႃႇ။ ၸႂ်ႈၶႃႈ။ မိူဝ်ႈလဵဝ် ၶိူဝ်းဢူႈၶမ်းၼႆႉ လုၵ်ႉတီႈလႂ်မိူဝ်းၵေႃႈ ၶုၼ်သၢမ် မိူဝ်ႈၸဝ်ႉ ၶုၼ်ယီႈ။ ၶုၼ်ယီႈ လႄႈ ဢူႈၶမ်း ၸၢမ်းၸိူဝ်းၶႃႈ။ ဢူႈယီႈ ဢူႈၶမ်းၼႆႉ ပဵၼ်ၶုၼ်ဢၢႆႈ မၼ်းဢၢႆႈယီႈ ဝႃႈၼႆ ၼင်ႇယီႈ မၼ်းၵေႃႈပဵၼ် လူင်ၸဝ်ႈ လူင်လဵၼ်းၵေႃႈ လူင်လဵၼ်း တီႈဢူႈၶမ်းၼႆႉ မၼ်းၸိုဝ်ႈၶုၼ်ယီႈ။ ၵမ်းမႃး ၶုၼ်ယီႈ တႄႉမၼ်းမီးၶုၼ်ပၢၼ်ႉမိူင်း ၶုၼ်ပၢၼ်ႉမိူင်းပဵၼ်လူင်ၸဝ်ႈ ၼေႃႈ။ ပဵၼ်ဢူႈ ၵေႃႈလႄႈ ၶမ်းဢႃႈ လုၵ်ႉတီႈၶုၼ်ပၢၼ်ႉမိူင်းၼႆႉ တႄႉမၼ်းမီးလဵင်ႉၶုၼ်ဢၢႆႈထႅင်ႈၵူၺ်း။ ၶုၼ်ဢၢႆႈၼႆႉပဵၼ်ဢူႈၶမ်း ပဵၼ်ဢူႈတီႈဢူႈၶမ်း။ ဢဝ်ဝၼ်းၼၼ်ႉ ဢၼ်ယႃႈပၢင်ႇၶမ်းလၢတ်ႈဝႃႈ ၶုၼ်သၢမ်ၼၼ်ႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈယဝ်ႉလႃႈ ၽိတ်းယဝ်ႉ။ မၼ်းမႃး ဢမ်ႇၸႂ်ႈလႃႈ ၶုၼ်သၢမ်မၼ်းပဵၼ်လွင်ႈတီႈ ၼွင်ႉတီႈလူင်လဵၼ်ႇၼႃႇ။ ယႃႇပေတွင်း ၼွင်ႉတီႈလူင်လဵၼ်ႇၼႆႉၵေႃႈ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈႁဝ်းၵေႃႈ လႄႈ ၸႂ်ႉႁဝ်းၵေႃႈ ၶုၼ်ဢၢႆႈၶုၼ်ယီႈ သမ်ႉမႃးတိုဝ်းလၢႆတူႈလၢႆတၢဝ်ႇဝႆႉဢႃႈ။ မၢင်ၵမ်းၵေႃႈ ပဵၼ်ၼိုင်ႈၸဝ်ႈၼႆႉ ပဵၼ်ၶုၼ်ယီႈ ၵေႃႈပဵၼ်ၼိုင်ႈဢူႈမႃး သမ်ႉပဵၼ်ၶုၼ်ဢၢႆႈ မၼ်းသမ်ႉပဵၼ်လုၵ်ႈၸၢႆးလူင် သမ်ႉမိူဝ်ႈဢၢႆႈ မိူဝ်ႈ ၶုၼ် ၶုၼ်ဢၢႆႈဢႃႈ ၶုၼ်ဢၢႆႈသမ်ႉမီး မိူဝ်ႈလဵဝ် ပီႈၼွင်ႉမီးဢႃႈၼေႃႈ။ ၶုၼ်ဢၢႆႈလႃႈ မီးၼွင်ႉၸၢႆးၼႆႉ မီးၼႃႇ ၶိင်းမွၵ်ႇသႅင်ဝႆႉဢႃႈ။ ၶိင်းမွၵ်ႇသႅင် ယၢမ်းၼႆႉမီးယူႇၶႃႈ။ ၶိင်းမွၵ်ႇသႅင် ပဵၼ်ပေႃႈတီႈဢႃႇၶမ်းလႃႉၶဝ်ဢႃႈ။ ဢေႃႈ။ တၢႆၵၼ်ၼၼ်ႉၼႃႇ။ သမ်ႉပဵၼ်ၼွင်ႉ မီးသွင်ၵေႃႉ။ ၶိုၼ်းပဵၼ်ၼွင်ႉတီႈၶုၼ်ဢၢႆႈ ပေႃႈ ၶဝ်မီးယူႇသွင်ၵေႃႉၵေႃႈလႃႈ။ သွင်ၵေႃႉလႄႈ မီးထႅင်ႈၼၢင်းသႅင်လႄႈ မီးထႅင်ႈၽူႈယိင်းႁၼ်ဝႃႈ ၸိုဝ်ႈလူင်ၸဝ်ႈဢမ်ႇတွင်းၼႆႉ။ ၼၢင်းသႅင်ၼၼ်ႉ ယူႇတီႈလႆႈ ၵူၼ်း မူႇၼေႃႈ။ ၵူၼ်းၸၢႆးတႄႉ မီးသွင်ၵေႃႉ ၶုၼ်ဢၢႆႈ ၶုၼ်မွၵ်ႇသႅင် သွင်ၵေႃႉ ၵေႃႈမီးထႅင်ႈၽူႈယိင်းၵွၼ်ႇ။ ၵေႃႈမီးသမ်ႉ ဢၼ်တွင်းၼႆႉ သီႇပိူၼ်ႈၼႆႉ မီးပီႈၼၢင်းတီႈၶုၼ်ဢၢႆႈဢႃႈ မၼ်းမီးလုၵ်ႈသၢဝ်လူင်ၵၼ်တင်း ၶုၼ်ဢၢႆႈ ၶုၼ်ပၢၼ်ႉမိူင်းၼႆႉ ၶုၼ်ပၢၼ်ႉမိူင်းၼႆႉ မၼ်းမီးလုၵ်ႈသၢဝ်လူင်ၵွၼ်ႇ။ တႄႇဝႃႈမီးၶုၼ်ဢၢႆႈ ၶုၼ်မွၵ်ႇသႅင်ၶဝ် တေသမ်ႉမီးထႅင်ႈၼႆႉ ၼၢင်းသႅင်ၼႆႉ သမ်ႉမီးထႅင်ႈ လုၵ်ႈယိင်းထႅင်ႈလၢႆၵေႃႉၼႃႇ လူင်ၸဝ်ႈဢမ်ႇတွင်းဢႃႈ။ ထၢမ်ၼႃႇ မိူဝ်ႈၶမ်ႈၼႃႇ တီႈလႂ်ၶဝ် ပဵၼ်ၶွင် ၸဝ်ႈၶဝ်ၵေႃႈ ထၢမ်လုင်းမွၵ်ႇသႅင်ဝႃႈ ၶဝ်မွၵ်ႇဝႃႈ ၶဝ်မွၵ်ႇဝႃႈ မီးယဝ်ႉ သႅင်ၼႃႇ သႅင်ဝႃႈ ၸိူဝ်းၼႆႉ မီးၵူၼ်းလႂ်ၵေႃႈ မီး ၸဝ်ႈၶဝ် ၵူၼ်းၶဝ် ၶဝ်မွၵ်ႇ သမ်ႉမႃးထၢမ်ၸႃႉတီႈၵူၼ်းၶဝ်ၸိူဝ်း ၶဝ်ယင်းမွၵ်ႇဝႃႈ မိူဝ်ႈ ၸိူင်ႉဝႃႈ ပေႃႈလုင်းၶမ်းသိင်ႇဢႃႈ ပေႃႈလုင်းၶမ်းသိင်ႇဢႃႈ မႄႈဢၢဝ်ႈထုၼ်းၶဝ်ဝႃႈၼေႃႈ မႄႈဢၢဝ်ႈထုၼ်းၶဝ်ၼႆႉ သူၼ်ႇဝႃႈပဵၼ်မႄႈမႂ်ႇဢႃႈ။ ၼႆႉၵေႃႈ မႄႈပီႈၶဝ်ၼႆႉ ပီႈၼၢင်းလူင် တီႈပေႃႈလုင်းၶမ်းၼႆႉ တၢင်ႇၶိုၼ်းဢဝ် မႄႈဢၢဝ်ႈထုၼ်းၶဝ်ၼႆႉ တင်းၼွင်ႉၶဝ် တင်းၼွင်ႉမၼ်း ၶုၼ်မွၵ်ႇသႅင်ၼႆႉ ၶိုၼ်းမႄႈၶဝ်ယူႇၸွမ်းၵၼ်ၼႃႇ။ ၼႆႉပဵၼ်ၵေႃႉပဵၼ်ပီႈမႃးႁဵတ်းႁႂ်ႈၶဝ် မိူၼ်ၼင်ႇယၢမ်းၼႆႉ လူင်ၸဝ်ႈ ၶႂ်ႈယူႇၼႂ်းၼႆႉလႃႈ ၶဝ်ၵေႃႈလႃႈ ယဝ်ႉလူင်ၸဝ်ႈၼႆႉ ယူႇၼႂ်းၼႆႉလႃႈ ပေႃးၶိုၼ်ႈၼႃႇ ထႅင်ႈၶၢဝ်းၼိုင်ႈ မၼ်းပဵၼ်လုၵ်ႈပီႈ။ ၶဝ်ပဵၼ်လုၵ်ႈ ၶဝ်ပဵၼ်ၸၢႆးယႂ်ႇ လူင်ႁွင်ႉၸဝ်ႈထႆး ဢူးဢဝ်ဢႃႈ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈမၼ်းဝႃႈပဵၼ် ၶုၼ်သႂ်ႇ ၶုၼ်ငူဝ်ႉဢဝ်လႃႈ ၶုၼ်ၸႅၼ်ႇပဵၼ်ငူဝ်ႉဢဝ်ဢႃႈ။ ၶုၼ်သႂ်ႇ ၶုၼ်ၸႅၼ်ႇၼႆႉ ပေႃးဝႃႈမိူဝ်ႈလူင်လဵၼ်ႇၼၼ်ႉ ပေႃးဝႃႈလူင်လဵၼ်ႇ လူင်ၶမ်းၼႆႉပဵၼ်ယီႈ ၵမ်းၼႆႉ လူင်ၸဝ်ႈ တီႈ လူင်ၸဝ်ႈၵႃႇဝီႇ သမ်ႉပဵၼ်ငူဝ်ႉၼႆႉ မၼ်းၵေႃႈပဵၼ်ၸိူင်ႉ တႄႇဝႃႈ ၶုၼ်ပၢၼ်ႉမိူင်းၵေႃႈ လူဝ်ႇ ၵေႃႈမီးယႂ်ႇသီႇ လူဝ်ႇပဵၼ်ၸၢႆးယႂ်ႇသီႇ။ ဢေႃႈ ၵူႈ မိူၼ်ၼင်ႇ ၸႂ် တင်းၶုၼ် တင်းလူင်ၸဝ်ႈပၢၼ်မိူင်း တင်းၼႆႉ မိူၼ်ဝႃႈ လုၵ်ႈပီႈလုၵ်ႈၼွင်ႉဢႃႈၼႃႇ။ လုၵ်ႈပီႈလုၵ်ႈၼွင်ႉ။ မိူၼ်ႁဝ်းၼႆႉၼႃႇၼေႃႈ။ ၶုၼ်ပၢၼ်မိူင်းပဵၼ်လုၵ်ႈပီႈ လုၵ်ႈၼွင်ႉၸၢႆး။ ၼွင်ႉၸၢႆး။ ဢေႃႈ ၶုၼ်ပၢၼ်မိူင်းမၼ်းပဵၼ်လုၵ်ႈတီႈယီႈ လူင်ၸဝ်ႈသမ်ႉပဵၼ်လုၵ်ႈတီႈငူဝ်ႉၼႆႉ။ ၵေႃႈမိူၼ်ၶႂ်ႈပွင်ႇၸႂ်ဢိတ်းၼိုင်ႈၼႆႉၼႃႇ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ဝႃႈ ၼႆႉပဵၼ်လုၵ်ႈၼွင်ႉၸၢႆး လူင်ၸဝ်ႈၶုၼ်ပၢၼ်မိူင်းပဵၼ်လုၵ်ႈပီႈ။ ပဵၼ်လုၵ်ႈပီႈၸၢႆး ၵေႃႈမႄႈ ဢူၺ်း ၸဵၼ်ႇသွၼ်ႇမႃးလင် ပႂ်ႉၶမ်းမွၼ်း ၸေႇလႃႉၼႆႉ သမ်ႉတင်းလူင်ၸဝ်ႈၶဝ် သမ်ႉၸမ်ၵၼ်ႁႅင်းဢႃႈ။ ၶဝ်ပွင်လူင်ၸဝ်ႈၵၼ်ဢဝ်ၼႆၵေႃႈမႄႈ ၶဝ်ပဵၼ်ငူဝ်ႉၼင်ႇၵၼ်ဢဝ်ၼႆ လူင်ၸဝ်ႈၶဝ်ပဵၼ်ၵေႃႉလဵဝ်ဢႃႈ။ ၼင်ႇသၢင်ႇထုၼ်းၼႆႉၶႃႈ ၸႂ်ႈ သၢင်ႇထုၼ်းၼႆႉၵေႃႈ မၼ်းပဵၼ် ပဵၼ်ၼင်ႇၶုၼ်ငူဝ်ႉလူင်းမႃးမူတ်းၶႃႈ ၼႃႇလၢႆး။ ၸႂ်ႈ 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 ၶုၼ်ၽွၼ်း ၶုၼ်မႅတ်ႈ ဢူႈၶဝ်ပဵၼ်ၶူဝ်းယူႇ။ ၶုၼ်မႅတ်ႈ။ ၶုၼ်မႅတ်ႈၼႆႉ ၸႂ်ႈၶႃႈ ၶုၼ် မႅတ်ႈ ဢူႈၶဝ်ပဵၼ်ၶူဝ်းယူႇ။ ၶဝ်ပဵၼ်ၶုၼ်မႅတ်ႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ လႆႈႁၼ် ၸဝ်ႈၽႃႉသႃႉ ၶုၼ်ၽွၼ်း ၶုၼ်မႅတ်ႈ ၶုၼ်ၼွင်ႉသႃႇ ၶုၼ်ၽွၼ်း ၶုၼ်သီႇၶူဝ်း ၶဝ်တင်းမူတ်းၵူႈတီႈဝႃႈ ၼႆႉ ဢေႃႈ ၶဝ်တင်းမူတ်းၵူႈတီႈဝႃႈ ၸိူဝ်းၼႆႉ ၽွမ်ႉၵၼ်ဝႃႈ ၶုၼ်ၽွၼ်း ၶုၼ်ၼွင်ႉသႃႇ ၶုၼ်ၽွၼ်း ၽွမ်ႉဝႃႈ ၶုၼ်မႅတ်ႈ ၽွမ်ႉဝႃႈ ၵေႃႈ ၶုၼ်ဝႃႈ ၽွမ်ႉဝႃႈ ၵေႃႈ ၸပ်းတီႈၵေႃႈမႃး ၶဝ်ႈမႃး တၢႆယူႇမႃး ၶဝ်ႈမႃး ဢေႃႈ ၼႆႉ ၶုၼ်ဢွင်ႇသႃႇ တူဝ်ထိုင် မၼ်းမႃးယူႇၸွမ်း လိုၼ်းလင်မႃးယူႇၸွမ်း ဢူႈၵူႈသင်ၶမ်းသၢင်ႇထုၼ်းၼႆႉၶႃႈ ၸႂ်ႈ ၶႃႈၼႆႉ။ မီးတီႈယူႇ